Etu forest ase, forest bhitor te ase. Etu. Tate pora lobole ase dei. Cholo, jai kena dikhai dibo. World Environment Day ase. World Environment Day ase. Banner bi loi jabo ami. Etu pora lobole ase. Sabi, sabi. Wah, etu ki ki laga ghas ase najane. Oh, pine tree ase etu. Video loi ase. Pine tree ase etu. Moi ki kun dikhibole ase, ki mati ase najane. Cholo, jai kena dikhai dibo dei. Moi kitab diya etu pora anibi kowa tu manu etu ase. Age di kowa chini dam hamsai dei. Etu ase. Kam shuru hoise dei. Etu. Bhal bhal kori ase dei. Mon diya tu sabi dei. One, two, one, two. 1 kilo di. Koila nungbi itai. Ekta kucha ase o. Sambar kote ase? Etu manu bur ulaise etu. Sai dile bhal na. Oi, kiman manu loi kene berabole ahise, rasta tu sai na. Etu ki dibo, pathor tu uthabo, etu nisena aru bonabo, ki dibo. Oi, dolong ekta hoile bi hali dile bhal ase karone. Sai, rasta bi. Ase, ase. Etu bhal korise, sapha, pura sapha hoise. Etu khan flower la in-charge sob, etu kori ase. Etiya tu rest koribo, khana khabo. Aru ki? Chow na fried rice ase. Chow. Chow rice. Oi, group, group dikhi na. ये क्या है? ये फ्रूटी है। One, two, three, four. Sob thik dhali dise dei mosambi. Maikela. Chow, chow. Chow, chow. Ye sob. Cholo, khabo dei. Etiya tu jabo. No, ang da.